Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Mă hĕ klei truh kơ anak ƀuôn sang drei ti ala čar Dap Ngư hruê anei. Snăn kâo amâo thâo ôh si ngă klei truh anăn, ƀiădah lĕ kâo hmư̆ mơ̆ng ƀuôn sang ñu iêu kâo, mlam anei ñu hưn mâo klei truh. Lĕ kâo kăn thâo săng lĕ si ngă klei truh anăn. Lĕ anăn, kâo dôk tui duah hlei pô ƀiădah mâo pô mtrŭt diñu hĕ, mâo pô mgô̆ diñu ngă hĕ, ƀiădah amâo mâo ôh, diñu kgŭ hjăn diñu pô, ñu bi kdơ̆ng hjăn diñu pô, kyuadah diñu amâo lŏ mâo klei dưi hdĭp ôh. Ti ala Dap Ngư dih, kyua Yuăn mă čăm biêng grăp hruê, leh anăn bi mdjiê grăp hruê, leh anăn mă jih lăn ala, mă jih pưk sang digơ̆, leh anăn krư̆ hơdăl digơ̆, leh anăn ngă lu mta klei jhat, snăn diñu amâo lŏ mâo klei hdĭp ôh, kăn lŏ mâo klei čang hmang lĕ. Snăn diñu lač diñu srăng kgŭ, djiê tŭ hdĭp tŭ mơh, kyuadah amâo lŏ dưi hdĭp ôh, amâo lŏ mâo klei găl hdĭp dơ̆ng ôh, kyua Yuăn ngă ktang đei. Si ih bi ƀuh klei kơ Yuăn, leh anăn mă diñu čăm biêng ding kơnua diñu leh anăn dŭm dơ̆ng phung ruă leh ding ruai mơ̆ dah công an mă. Si ngă ih ƀuh ih tuôm hưn dah hŏng knŭk kna Mi mơ̆ dah hŏng kông pơčar kông mơ̆. Jih jang klei truh kơ anak ƀuôn sang ti ala Dap Ngư, drei ngă report, hmei ngă report nanao. Hưn nao kơ klei truh, kơ klei Yuăn bi rai djuê ana drei, Yuăn mă lăn ala drei, Yuăn čăm biêng drei, leh anăn Yuăn mă mniê drei čhĭ kơ čar tač êngao, leh anăn lu mta mkăn Yuăn tŭ ngă kơ drei, snăn drei hưn nao kơ jih jang ala čar brei thâo kơ klei jhat Yuăn ngă. Snăn si ngă ih ƀuh hdră Yuăn ngă anei, hlăm klei găl djuê ana drei, klei ngă jhat anei, si ih bi mĭn ƀuh hlăm hdră Dega kơ djuê ana drei pô. Kâo ƀuh kơ klei anei jing sa klei jăk kơ phŭn bruă Dega Central Highland mă bruă, kơ phŭn bruă drei srăng êran bruă, leh kơ phŭn bruă drei srăng bi mdjŏ bi mkruă hŏng klei bhiăn ti pơtrŏng lăn ala. Ƀiădah sĭt yơh, ruă leh anăn knap kơ djuê ana Dega drei hruê anei adôk tŭ. Kyuadah klei găl drei jing prŏng, kyuadah anôk drei, lăn drei. Leh anăn drei amâo tuôm nao ngă jhat kơ diñu ti Hà Nội dih ôh. Leh anăn drei kăn tuôm bi mdjiê phung Yuăn ti Hà Nội ñu lĕ. Klei phŭn sang Dega drei kgŭ hruê anei, mlan 6, lơ 11 mlan 6 anei, jing klei găl kơ diñu, kyuadah diñu amâo dưi dôk hdĭp. Leh anăn bi êdah kơ klei diñu uêñ, kơ ƀuh djuê ana diñu, kơ diñu pô. Snăn ñu brei knŭk kna Yuăn thâo klei diñu mơ̆ ơ. Snăn diñu bi kdơ̆ng, djŏ. Kâo sa ai mbĭt ñu bi kdơ̆ng. Ƀiădah lĕ, ih ƀuh drei amâo tuôm yua diñu, leh anăn drei kăn tuôm brei diñu ngă klei anei lĕ. Kyuadah drei mă bruă bi mdjŏ hŏng klei bhiăn ti pơčar kông. Snăn diñu ngă bruă anei jing diñu pô ngă, leh anăn diñu pô krơ̆ng klam, kyuadah klei hdĭp diñu. Snăn drei srăng blŭ bi mtruă bi mdjŏ hŏng klei bhiăn ti pơčar kông. Jing bruă drei. Si ngă ih lăng hdră kơ Dega Central Highland Organization, ih lăng hdră mă bruă pơtĭ anăp mơ̆ng klei đăp ênang leh anăn djŏ kơ anăp kơ kŭm hĕ, mơ̆ dah si ih lăng hdră mkăn dah. Snăn kâo čiăng hưn thâo kơ diih, jih jang ƀuôn sang kyuadah phŭn bruă Dega Central Highland ñu mă bruă, ñu bi mdjŏ hŏng klei bhiăn. Kyuadah knŭk kna Việt Nam ñu jing member, jing êpul mbĭt hŏng ti UN dih, leh anăn ñu êpul mbĭt hŏng Human Rights. Leh anăn diñu mă bruă mbĭt hŏng UN mơh, snăn drei tui hluê klei bhiăn, kyuadah klei bhiăn srăng dưi ƀư̆ mkra diñu, leh klei bhiăn srăng dưi gai diñu, leh anăn klei bhiăn srăng dưi brei kơ drei mâo klei êngiê, kyuadah drei jing mnuih msĕ hŏng diñu mơh, leh anăn drei mâo anôk, leh anăn kdriêl lăn, Prăng brei leh kơ drei. Drei amâo mâo tuôm luč ôh, hlăm klei bi blah ngă mbĭt hŏng hlei pô. Leh anăn drei kăn tuôm blah ngă hŏng hlei pô lĕ mơh. Knŏng phung Yuăn ñu bi blah ngă hdăng diñu đuč. Yuăn dưr hrăm blah Yuăn Thiệu, Ngô Đình Diệm. Leh anăn blah klem blah anăn blah ti hma drei. Ti anôk ƀuôn drei lu, ti anăn ñu nao ktap, leh anăn iêu yơh bom Mi nao plĕ bom mơh, Yuăn Dhŭng nao plĕ bom mơh jing čŏng thơ̆ng nao bi rai bi mdjiê đĕm tam. Kyua čang mă lăn ala drei kơ diñu. Snăn ară anei hĭn ñu ăt dôk ngă msĕ leh, hruê ñu mâo mă leh tĭng kơ Dưr, hruê mă tĭng kơ Dhŭng. Ñu bi mdjiê jih đa phung khua pô mtô drei, phung mâo klei thâo, mâo klei knhâo, đa phung akŏ rơ̆ng ƀâo, hlô rơyap, phung mdrŏng sah ñu mă jih jang ngăn drăp plei ƀai kơ krư̆ tơ djiê. Phung mniê drei ñu čăm, ñu biêng, ñu krư̆, ñu amâo thâo krah hđeh mniê êkei ôh. Kyuadah tơdah ih jing mnuih Dega snăn ñu bi rai jih yơh. Kyuadah ñu čang mă lăn ala diih. Leh anăn leh ñu čang bi luč jih klei blŭ drei, jing klei blŭ diñu hơăi. Čang yap kơ drei jing sa čô phung Yuan mrâo. Dơ̆ng lĕ Việt Nam mơh ñu lač. Snăn jing amâo mâo găl ôh, tui si klei bhiăn ti ƀuôn rŏng lăn ala, leh anăn klei bhiăn hlăm hdruôm hră klei Aê Diê blŭ lĕ, ñu lač, ñu brei klei blŭ kơ grăp čô mnuih, leh anăn brei diñu pô, kiă kriê diñu pô. Kyua snăn jih jang bruă drei ngă, drei čang mâo kiă kriê, klei kiă kriê hjăn drei. Drei amâo mâo klei bi rai, amâo mâo klei bi kdơ̆ng hŏng knŭk kna Yuan ôh, ñu hriê bi rai, bi mdjiê, bi luč jih jang klei blŭ drei, klei bhiăn drei, lăn ala drei, diñu bi rai drei. Snăn drei mâo klei găl dưi bi kdơ̆ng wĭt, kyuadah anôk anăn jing anôk drei, amâo djŏ anôk diñu ôh. Nao tuč dơ̆ng kơ čai mơh, si ngă ih čang bi mđĭ ai kơ ană ƀuôn sang drei, anăm ruai bi anăp, leh anăn kơ jih jang ană ƀuôn sang drei hlăm čar Dap Kngư dơ̆ng mơ̆ng kdrêč ti lăn 17 lŏ truh kơ ti, kơ krĭng Sài Gòn, si ngă ih čang bi ai kơ diñu, čang diñu đăm mâo klei dŏ wăt ôh, leh anăn čang diñu mâo klei krư̆ kjăp nanao. Ană ƀuôn sang ti ala Dap Kngư, kâo thâo diih dôk hlăm klei knap. Snăn hmei ti anei, hmei amâo mâo srăng wơr bĭt diih ôh. Ƀiădah hmei mă bruă, bi mdjŏ hŏng klei bhiăn, ti ƀut čar hgŭm, leh anăn hmei mă bruă hŏng klei êđăp ênang. Leh anăn hmei amâo čang kơ diih lŏ djiê ôh, kyuadah drei ngă tlâo gưl, pă gưl leh drei ka mâo klei mkra ôh. Snăn hmei akâo, čang kơ phung UN tŭ ư, leh anăn phung US tŭ ư, čang kơ mâo anôk diñu srăng trŭn dôk mbĭt hŏng diih, leh anăn srăng mă bruă hŏng diih, leh anăn hmei srăng mtrŭt arăng nao êmuh diih, leh anăn lu phung nhà báo chí, tức là phung čih klei mrâo mrang, čih kơ yăt liê, leh anăn lu phung čar mkăn srăng nao ƀă lap. Mơ̆ng anăn diih srăng kgŭ, leh anăn drei srăng mă klei mkra mơ̆ng ƀut čar hgŭm. Kyuadah arăng kơnăn leh. Đăm ngă ôh tui si diih čang, ƀai yua phao yua ktang, drei amâo mâo kơ yua phao ktuang ôh drei srăng dưi. Kyuadah jih jang dŏ Yuan mâo ară anei hĭn, Yuan blei phao ktuang, êdeh msei, leh anăn knŏng bom, êdeh phiơr, leh anăn ƀâo tô hlăm êa, leh anăn ñu mă lu anak čô diih nao ngă kahan diñu, leh wăt phung Yuan diñu, pioh mgang lăn ala diñu ñu lač. Ƀiădah lĕ, kâo brei diih thâo. Kơ jih jang mnơ̆ng ñu mâo anăn, phŭn bruă Dega Central Highland mă bruă, amâo čang brei ñu mtuh sa phao ktuang ñu, drei srăng mă lăn ala drei hŏng klei êđăp ênang, hŏng klei mkra, hŏng klei jăk, mơ̆ng UN, kyuadah UN ñu mâo jih klei dưi, klei ktang, tơdah ñu amâo gưt klei bhiăn arăng snăn arăng srăng phưi ñu. Anăn jing bruă hmei dôk ngă kơ diih. Snăn brei blŭ kơ klei jhat Yuan ngă kơ diih, grăp hruê hmei amâo mâo mdei ôh. Hmei lui hmei pô ti tluôn, hmei srăng mă bruă kơ diih ktang dơ̆m hmei dưi. Ƀiădah lĕ klei êngiê truh kơ diih hruê anei hruê mgi hmei amâo dưi ƀuăn ôh, hmei mă bruă tơl kơ hmei srăng dưi ba klei mkra kơ djuê ana Dega drei čang mâo klei hdĭp. Kyuadah hmei amâo mă bruă kơ hmei pô, hmei mă bruă čang đru diih. Snăn hmei ti anei mâo leh klei êngiê, klei găl, klei êđăp ênang ti čar arăng, leh anăn hmei čang mă bruă kơ diih bi mtruh jih jang, kyuadah dơ̆ng mơ̆ng ênuk ih khua păn akŏ drei ngă bruă, hlŏng truh kơ hruê anei giăm 70 thŭn leh yơh. Snăn drei ka mâo mă ôh. Kyuadah hmei čang kơ diih sa ai, leh anăn sa klei mĭn, sa klei khăp, bi mguôp djuê ana drei, đăm mâo klei bi kah mbha ôh. Yuan yap kơ drei jing roh, drei amâo tuôm yap diñu jing roh ôh. Ñu nao bi mdjiê drei, drei amâo tuôm nao bi mdjiê ñu ôh. Drei amâo tuôm mă lăn ala ñu ti Hà Nội ôh. Ayŏng adei, ih hdơr hŏ. Lăn ala Dap Kngư jing lăn ala diih. Lăn ala Dap Kngư jing anôk diih. Lăn ala Dap Kngư jing anôk Aê Diê brei kơ diih. Snăn drei srăng mă wĭt jih lăn ala anăn kơ drei. Kyuadah anôk Aê Diê jao leh kơ drei, snăn drei đăm huĭ ôh. Ñu ngă kơ drei, ktang ñu ngă jhat kơ drei, ktang drei mâo klei găl, ktang ñu mdjiê drei, ktang drei mâo klei găl. Kyuadah Aê Diê ñu amâo srăng phưi drei ôh. Ƀiădah kâo čang diih mâo klei bi mguôp ôh. Yuan Dưr, Yuan Dhŭng, arăng Yuan sơăi. Arăng mkŏm jing klei blah ngă hdơ̆ng arăng hơăi. Leh anăn hmăl tuč arăng nao bi rai drei. Diih ƀuh leh hruê anei, kơ klei truh anei. Diih pô amâo lŏ dưi ôh hdĭp tinăn. Leh anăn diih pô, jao asei mlei diih pô nao bi kdơ̆ng hŏng knŭk kna Yuan, čang mâo klei găl hdĭp kơ djuê ana diih, kơ găp djuê diih, kơ mô̆ anak diih. Snăn diih jhŏng, hmei bi mni lĕ čăk kơ klei jhŏng diih. Snăn đăm lui ôh lăn ala ih, snăn drei srăng mă wĭt lăn ala ih. Ƀiădah diih mbĭt hŏng hmei jing sa. Ih lăng mă bruă hŏng čar tač êngao, leh anăn hmei dưi blŭ hŏng čar sang drŏng, lăng phung mâo klei dưi, leh anăn phung mâo klei dŏng đru drei, snăn hmei dưi akâo kơ arăng, ƀiădah diih sa ai mbĭt hŏng hmei. Snăn kah drei srăng dưi mă wĭt klei găl anăn kơ djuê ana drei pô. Drei čang klei kiă kriê drei pô, klei êngiê khol kơ drei pô, klei hdĭp mtam ăt ñai kơ drei pô, drei amâo mâo čang dôk ti gŭ klei dưi Yuan git gai drei. Lĕ kăt čang lĕ kơ Yuan, phung Yuan lŏ kiă kriê drei, mgak drei, msĕ hŏng hlŭn mnă mnai kơ tluôn, drei amâo čang tơ anăn. Drei čang mâo klei hdĭp êđăp ênang, čang ană čô đĭ rai kơ prŏng hŏng klei thâo mĭn, leh anăn hmei mduôn lĕ. Diih phung ană čô hđeh dam, gĭr hriăm hră m'ar, leh anăn čang kơ drei srăng dưi djă krơ̆ng bruă sa wai dai. Snăn anei, pơ anei tuč lĕ snei. Kyuadah phung anei jing bruă anei truh lĕ, si ngă klei kơ rơma dih, si ngă čang klei lŏ ngă, hmei dah rơma rơngrang, si ngă drei čang mâo anăn, ñu mơ̆ hai ai, mơ̆ dah, si ngă drei. Dŏ anei anăn, djŏ lĕ dŏ ih lač anăn, kyuadah lĕ, drei srăng tui duah jih anăn diñu. Tui mă jih anăn diñu, dŭm čô diñu, dŭm čô diñu nao sat sem leh anăn drei srăng mă jih. Leh anăn drei srăng mơĭt nao kơ UN, leh anăn mơĭt nao kơ US, leh srăng mă jih dơ̆ng klei truh hlăm jih sa thŭn anei, drei srăng report ti UN, ƀă ti US msĕ mơh, leh anăn drei srăng mơĭt nao kơ United Nations, ñu pia anăn General Assembly, hlăm jih jang klei truh anei srăng dôk kơ anăn. Anăn adôk sa mlan, kơ ƀing lĕ čih lĕ bruă anăn srăng tơm nao ti anăn leh anăn drei akâo kơ arăng ksiêm jih jang klei truh anăn kơ djuê ana drei. Ñu si ngă anăn, ñu phung anei anăn ñu nao, anăn ñu ngă anăn si ngă ñu mâo klei čang anăn, ñu čang nao čang ñu hĕ mơ̆ dah mâo pô sa si đe tơbiă čar pui anăn si ngă anăn. Tui si kâo thâo lĕ diñu nao diñu pô, kơyuadah diñu amâo lŏ dưi hdĭp, lăn ala arăng mă jih, leh anăn arăng čăm biêng, leh anăn arăng ngă amâo mâo mdei dơ̆ng mơ̆ng mlan pă, mlan êma, mlan năm, diñu amâo lŏ dưi dôk hdĭp ôh jing. Amâo djŏ knŏng thŭn anei ôh, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2001 hlŏng truh kơ hruê anei Yuan amâo mâo mdei ôh klei ngă jhat kơ digơ̆. Brư̆ hruê brư̆ ktang, brư̆ hruê brư̆ ktang, snăn diñu lăng amâo mâo pô dŏng đru diñu, amâo mâo pô nao kơ diñu leh anăn amâo mâo pô blŭ brei kơ diñu, snăn diñu săn asei diñu, čiăng kơ jih jang lăn ala anei thâo kơ klei Yuan jing jhat, leh anăn ngă jhat kơ djuê ana Dêga drei, kơyuadah drei amâo djŏ djuê ana Yuan ôh, leh anăn jing mdê hŏng Yuan, snăn Yuan ñu nač, ñu ăl, kơyuadah ñu huĭ drei lŏ mă wĭt lăn ala drei, kơyuadah drei mâo klei găl, drei mâo tŭm luč ôh jih jang mnơ̆ng drei mâo phŭn dô. Biă knŏng Yuan nao mă leh anăn bi rai jih djuê ana drei, djuê ana drei. Anăn lĕ kơyuadah, si ngă diñu ƀu nao anôk mkăn, si ñu nao kơ anôk kơ trạm xã, anôk công an, si ngă diñu mâo klei mĭn ngă anăn. Kơyuadah lĕ phung công an yơh gang diñu, gak diñu, kiă kriê diñu, leh anăn kơ̆ng diñu, yua klei jhŏng ktang, dưi mă krư̆, mă čăm, mă biêng grăp hruê, snăn công an yơh mă diñu, snăn diñu nao ngă kơ công an yơh. Jing bruă diñu ăl kơyua klei knŭk kna Yuan kiă gai, diñu amâo mâo djŏ tui si klei bhiăn hdĭp sa čô mnuih. Snăn diñu nao, diñu bi êdah klei diñu čiăng leh anăn ñu bi êdah klei jhŏng ktang diñu, leh anăn klei diñu mâo khăp, kơyuadah klei arăng bi djiê diñu nao grăp hruê, čiăng kơ diñu djiê. Ƀiă ñu čiăng kơ jih jang phung ƀuôn sang tui klei brei thâo kơ klei jhŏng anăn. Anăn lĕ čiăng pơ dŏ tĭng ñu lĕ tĭng anăn, kơyuadah tĭng êa, nŏk êa, čiăng êa dŏ ñu ƀu trưng phung drei ngă ala kriô lĕ mơ̆ tơ anăn, ƀiădah lĕ anei dih, ti krĭng anăn mơ̆ hĕ ñu ngă mơ̆ dah krĭng mkăn. Ti krĭng anăn ñu ngă ti huyện Chư Kuin hai diñu ngă ară anei hĭn, kơyua ti Êa Ktur leh anăn ti Êa Tiêu, anăn jing djŏ kơ krĭng huyện Chư Kuin hai. Kơyuadah huyện Chư Kuin anăn jing lu ană ƀuôn sang drei hdĭp tơ anăn hŏng klei đăp ênang phŭn dô. Ară anei hĭn ñu tuh êa čhŏ mrŏ leh anăn ƀuôn sang drei gŭ ngă ala kriô čang wăt phung êdeh, phung mniê, phung êkei mă krư̆ đăl čăm biêng digơ̆, brei tŭ ư klei ñu ngă jhat anăn kơ drei, sĭt drei thâo kơ drei mnuih mơ̆. Anôk drei mơ̆, pưk sang drei mơ̆. Leh anăn êa anăn lĕ digơ̆ yua mnăm, leh anăn lĕ digơ̆ mkra ngă lŏ, ngă lŏm tai, samơ̆ êa nao anăn mâo klei hdĭp kơ digơ̆. Ƀiădah lĕ ñu nao dưm êa čhŏ mrŏ mơ̆ng sang êa drao diñu, mơ̆ng dŏ phung knŭk kna diñu, mơ̆ng ƀuôn sang Yuan diñu nao tuh tơ anăn ai sĭt thâo. Gơ̆ amâo mâo klei bhiăn ôh jing. Leh anăn dŏ sơplư̆ dơ̆ng. Kơyuadah ti anăn dih anăn yua tơ mâo klei rŭng ti gah krĭng Êa Čư̆ Mgar ƀuôn Măp anăn tơ lăn ala ti bi mă lăn ala anăn kơ rơmă kơ mlu mă pŭk kơ rơmă. Ƀiădah ƀơi phung anăn dih, ih mâo lăm hĕ anăn diñu phung anăn ih met lăm hĕ kơ arăng si ngă. Dah phung rơmă ti ƀuôn Êa Măp anăn wăt ti ƀuôn Lang anăn jih jang dah phung drei thâo tơ păn čô drei mơĭt drei nao lĕ ƀiă jih jang 12 čô, ƀiădah anăn ñu kơ mơĭt jih kơ UN, kơ US leh anăn kơ phung čar England. Leh anăn wăt ti Canada arăng mă jih, leh anăn kơ Human Rights arăng mă jih, leh anăn arăng blŭ mbĭt hŏng drei, hưn kơ drei, leh anăn si srăng ngă dơ̆ng, leh anăn arăng mă bruă mbĭt hŏng drei, păt grăp hruê arăng čih hră kơ drei, leh anăn ktrâo kơ drei leh anăn mă bruă. Ƀơi anăn msĕ si kơ khua pô mtô Krač anăn si ngă anăn, arăng ngă klei truh kơ ñu leh tơ phung anăn nao čun kơ ñu anăn leh anăn ñu ară anei hĭn anăn msĕ si mơ̆ arăng lač anăn, arăng mă leh ñu ƀơi đa ti anôk arăng bi krư̆ ñu. Klei kơ Krač anăn jing kâo amâo thâo pĭt ti anôk arăng bi krư̆ ôh, ƀiădah lĕ tui si arăng klei thâo lĕ arăng lač arăng bi krư̆ ti Dak Lak, kơ arăng bi krư̆ ti anôk mkăn kơ ƀui ôh, mơ̆ng Dak Lak anăn. Snăn jing klei ti ñu mă Krač anăn, jing ti ñu mdưm lač Krač kơ mơ̆ kơ jing êpul lĭng kahan, pioh bi kdơ̆ng hŏng knŭk kna, leh anăn amâo djŏ knŏng hjăn Krač ôh, leh anăn lu phung mkăn ñu mă msĕ mơ̆, kơ ƀiădah klei ñu ăl kơ Dega drei mâo klei đaŏ kơ Aê Diê. Sang dua lĕ, pioh sĭt sang Aê Diê Dega Central, đa ñu pia anăn lĕ Dega International Dega Church anăn čiăng kơ jing, kơ djuê ana drei pô khual, leh anăn mơ̆ drei amâo dôk ti gŭ klei dưi Yuan, mơ̆ dah klei plư Yuan ôh, drei đăm mơ̆ phung Yuan. Tơdah ñu mtô drei di dưi hriăm ti ñu, tơdah ñu brei mnơ̆ng ƀơ̆ng huă di dưi mă. Dŏ anăn klei bhiăn kơ dŏ anăn. Ƀiădah lĕ di đăm brei ôh, sem lĕ di bla jao ôh kơ ñu, msĕ si ñu blei kluôm di, dŏ anăn amâo găl ôh, kơ ƀiădah di amâo djŏ jing mnuih Yuan ôh, di mă bruă kơ djuê ana di pô. Di jing khua pô mtô, di mtô djuê ana di kơ klei đaŏ. Di jing khua pô mtô, di mă bruă knŏng kơ djuê ana di, đăm rĭng djŏ kơ Yuan ôh. Snăn jing dŏ anăn jing yuôm kơ djuê ana drei. Tơdah ih nao mŭt Yuan, jing Yuan ai kuan, jih jang klei dưi, klei jăk, klei mơak Yuan ai kuan, drei amâo mâo sa mta ôh. Snăn drei čiăng bi hriăm drei pô, drei ngă bruă kơ drei pô, drei mtô atăt anak pơsao drei pô, kơ drei pô. Kơyuadah drei, hlâo Aê Diê ñu srăng brei kơ drei klei mkra, klei đăp ênang, klei kiă kriê kơ djuê ana drei pô. Kơyuadah drei amâo mâo bi kdơ̆ng hŏng hlei pô ôh. Leh anăn drei kăn tuôm bi mdjiê arăng, bi rai arăng, tlĕ anăn dơ̆ng mơ̆ng arăng lei. Drei hdĭp tơ anăn dơ̆ng mơ̆ng Aê Diê atăt drei truh tơ anăn, dơ̆ng mơ̆ng êlâo kơ Yang Krist hlŏng truh kơ hruê anei, drei amâo mâo sa mta klei bi blah ngă hŏng hlei pô. Kâo lač jăk kơ jih jang, lač jăk kơ ƀĭng găp khăp mơ̆ leh anăn lĕ snei, leh anăn dôk ƀơi kâo record anei, dưi mơ̆ hĕ dưm hlăm media, post hlăm media. Dŏ anei ih dưi dưm hlăm media, brei jih jang mnuih dưi hmư̆. Leh anăn kâo srăng